Shvngbe svng Happy New Year dvbù we mòngsø̀l we nøngshvr dø í daq wvng nø vsvng taqkèní shø̀n bǿngé. Yalvbán nø nøngshvr nøng taqkèní nvmlat angní í dø tiqdvchá lvbán nìgø íe. Dini yalvbán svng nø Gvray angmè Maria svng dvmá nò we lvbán wa nø nøngmaqí vdø shvgō nò angni angyaq kø íe. Røtø we Gvray dvbùshv̀ng mungkà nø Luka lèga 2 tut 16 siq kèní 21 siq kø íe. Yamungkà yv́ng nø vyv́ng roqrì nø cv̀mré cè shv̀ngcé cè svng di nø noq we shvgōn we mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angmaq cv́n cv́n we yv́ng svng dìá mì nø Maria nvng Yosep svng gø nina kung taq dvbø̄ mò we svng shé cè svng gø la lun bǿà. Angmaqí yv́ng bǿà kvt cv̀mré yagǿ daq angmaq svng dvtá daqà kàrì angmaqí dvsháng we vyv́ng roqrì shø̀n ò kàrì tá lún ò dv́ngte nø dá dvng wàe. Maria mvng nø kà yarì shvngbe ang nøt vdùng mvsøng ò nø dvdá mòe. Vyv́ng roqrì nø muqlàng dvzárì dvtá daqà dø tiqdvchá tá gø tá bǿà, yv́ng gø yv́ng bǿà rì shvngbe rvt nø angmaqí Gvray dvgùng dvshvng má nò nø shvré ngò taq sórí vtvng vmì wa we mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pè mì nvng chv̀ng ma Vkàngpè Yesu nø Gvray angcè jø̀ngjǿng í nø Gvray angmè walv́m dvpvt Gvrayí dvcøp dvgǿ we Maria yv́ng shagóng lushì nø shøqò tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Yesu Gvray nø Yesu nø Vkàngpè Gvray angcè íe. Vkàngpè Gvray angcè Yesu svng Mariaí gv̄lò. Vkàngpè Yesu nø Gvray jø̀ngjǿng í rvt nø Gvray svng gv̄l we Maria nø Gvray angmè jø̀ngjǿng íe. Wa we svng nøngmaqí shvgōn we shvring we mungkà lvbán gø íe. Inìnø Katolik shvngø̀mré vdùng taq nø Gvray kaq nø nøngmaq noqshìe wa kà vpǿ tvng we kà té tvng we kà íe. Gvray angmè Maria svng nø noqshì we tvrà màvl Gvrayó angmè svng nøngmaqí jejú vtvng vl we angmè svng shvgōn we shvring we tvrà wà íe. Vpǿ we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Gvray kaq nø noqshìe wa nø shø̀nò Gvray tiq gǿ svng wa noqshì we tvrà nø v̄le. Gvrayó angmè Maria svng nø shvgōn we shvring we vpǿ we tvrà íe. Wa we long svng nøngmaq shá rà we gø íe. Inìnø nøngshvr nvng nvmlat tiqni nø January 1 ni nø nøngshvr tiqnøng dvpvt nvmlat ni í dø tiqdvchá Vkàngpè Yesu gv̄lv́m chutcháng we mungsø̀lrì rvgaq vsvng rì shvngbe lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Gvrayí nø Maria svng rvcáng ò nø dvzár ò nø dvchøp dvgǿ ò nø Yesu svng shagóng lushìe. Yesu shagóng lushì nø Maria taqkèní gv̄lò. Wervt nø gv̄l we tvrà taqkèní mungsø̀l we yarvgaq svng chutcháng we mungsø̀l svng Vkàngpè Yesuí zíshà. Wervt nø Vkàngpè Yesuí nøngmaq svng zí we chutcháng we mungsø̀l nø Maria nø Gvray mungkà kv́mshì we Gvrayí dvzárò muqlàng dvzárò mungkà svng vtō we kv́mshì we angó nøt mvcø̀n kv́mnøt taqkèní nøngmaq lúnshì we tvrà gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng nø Maria svng vpø̄ we shvring we shvgōn we kàrì gvzà v̄le. Maria nø mvrà mvvl we taqkèní ang gø gv̄lò cv̀nshé pvlacè tiq cv̀nshé pvlacè taqkèní gv̄lò Gvray angmè gø íe. Vrá nø Maria nø Gvray angmè jø̀ngjǿng íe. Wa we svng nøngmaq cv̀nshé kàrurì taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Té wa nøngmaq shá lúnshì we tvrà nø dvbùshv̀ng mungkàrì Luka lèga 1 tut 2 tut svng nøngmaq rø̄ we rvtø̀ taq shá lúnshìe. Vrá nø Galati lèga 4 tut taqkèní 4 ciq kèní 7 ciq yv́ng gø v̄le. Kàtutut shú pè rìí gø Maria taqkèní Vkàngpè Yesu chutcháng pè gv̄lv́m dvpvt svmaré angjǿng taqkèní gv̄lv́m dvpvt svng kàtutut shúrì gø vzv́ngzv̀ng shvngøt yá nìng dv́ngte vzv̀ng taqkèní shø̀n yá ngà mungkàrì svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Maria svng nø muqlàng koqkv́m mè íe wa nø shvgōnò tvrà gø v̄le. Muqlàng koqkv́m mè í we svng nøngmaq kayv́ng sháshì ma. Dvtán lèga 12 tut tiqciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wekvt muqlàng rvmø̄ vtv́ngshaq dalvm mvshøl pvrà tiq lòng búngá mì ni búngá mì nv̀m í rvdupshì nø ang hí lv̀ngpv̄ng gø shvlá gøm vl nø ang vgō taq nø kunip 12 chv̀ng dvchaq we koqkv́m vmò mòshì we svmaré tiqmè yv̀ngshìe wa nø shànshér kàru yv̀ng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Maria svng nø muqlàng koqkv́m mè wa nø shø̀nò pàwalv́m wa nø vkàngpè Yesu nø koqkv́m pè íe. Koqkv́m pè ó angmè nø muqlàng koqkv́m mè gø íe wa nø yadø shvring ò tvrà gø v̄le. Maria gvray angmè nø gvray ó angmè í dø tiqchá kv́mshì we angsǿng cèrì rvgaq angsǿng cèrì shvngbe ó pvlacè angmè muqlàng angmè íe wa nø gø yadø shvgøn we shvring we tvrà íe. Vrá nø vkàngpè Yesu nø mòngzø̀l we vkàngpè gvray íe. Wa we svng nøngmaq shvring we tiqchá mòngzø̀l we vkàngpè gvray ó angmè nø mòngzø̀l we mè gø íe. Wa we svng nøngmaq yadø shvring we tvrà angpv̀npv̀n v̄le. Wervt nø nøngmaq dvdv́m rà we shá rà we tvrà nø gvray kaq nø noqshìe. Gvray tiq gǿ svng wa noqshìe. Gvray ó angmè svng nø shvgøn we shvring we tvrà wa íe. Wa we svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Nv̀mlat svmaré mè í wa í nø gvray ó mòngkà mvtáò rvt nø gvray ó tvrà rì gvray ó dvrá rì svng v̄le nø ang nø mvrà taqkèní nøngmaq svng vløp dvzv́rshà íe. Lv̀ngdø̀m angmè svmaré mè í we Maria nø gvray ó kà vtao nø gvray ó dvrá svng vtō nø gvray ó mòngkà vtō nø kv́mshì nø nøngmaq svng jejú èzíshà we tvrà íe. Wervt nø lv̀ngdø̀m angmè í we Maria nø gvray mòngkà vtō kv́mshì we taqkèní Yesu svng vtō we gv̄l we shagóng lushì we taqkèní nøngmaq svng jejú svng shø̄rò we gvray angmè íe. Nv̀mlat angmè Eva nø jejú svng shø̄rò tvrà màvl mvrà svng shø̄rò. Lv̀ngdø̀m angmè Maria nø gvray angmè nø jejú vtvng lónlv́m dvpvt angí nøngmaq svng èshø̄rshà wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø shànshér kàru yv̀ng gvrayí Maria svng shvgøn we shvring we tvrà rì nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq yv̀ng nø vsvng í nø gvray angmè svng shvring mvshá we shvni màshvring we màshvgøn we tvrà v̄le ínìgø gvrayí nø vzv́ngzv́ng taqkèní muqlàng dvzv́r Gabriel svng dvzv́r nø Maria svng angó mòngkà taqkèní shvgøn we shvring we lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Muqlàng dvzv́r gø Maria vl yv̀ng góngá mì nø ang svng jejú vtvng èlú nò mè nà pà mvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le wa nø gvray nø vzv́ng taqkèní Maria svng shànshér kàru yv̀ng taqkèní gø angó mòngkà taqkèní gø angó muqlàng dvzv́r rì svng dvzv́rò taqkèní gø gvray nø shvgøn bǿà shvring bǿà we svng nøngmaq shànshér kàru yv̀ng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Kàgvp angni dvgvp ínìgø Maria svng dvdv́m nø shvgøn we shvring we tvrà angpv̀npv̀n nøngmaq yv̀ng lúnshì we wedø svmaré jø̀ngjǿng taqkèní chutchv́ng pè mvrà taq chutlv́m pè Emanuel tø pè svng shøq daqe wa nø mòngkà taqkèní shvring we shvgøn we vpø̄ we lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Maria nø shànshér pvlacè taqkèní mòngzø̀l we dvnzøng we gvray angmè gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø gvray ó angmè svng shvgøn we shvring we tvrà nø gvray angó angcè pè í we Yesu vkàngpè chutchv́ng pè svng téwa shvgøn we shvring we tvrà gø íe. Gvray shvngø̀mré vdùng yv̀ng nø gvray kaq nø noqshìe. Maria svng nø shvgøn we shvring we vpø̄ we tvrà wa íe. Wa we svng nøngmaq shànshér kàru taqkèní yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng pà mvrà oqà.